ناظرین، جیویں کہ میں تہاکوں ݙسیا کہ ساݙے نال اتھاں سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے عہدیداران وی موجود ہن، ساݙے نال سرائیکی وسیب دے آرٹسٹ وی موجود ہن، ساݙے نال شہری وی موجود ہن، ساݙے نال صحافی برادری جیڑھی ہے، جیڑھی سرائیکی دھرتی دا درد رکھیندی ہے، سرائیکی دھرتی دے نال جنہاں لوکاں دی جڑت ہے، جیڑھے سرائیکی دھرتی دا کھاندن، سرائیکی دھرتی دی خیر منگدن، ساݙے نال بھائی جان موجود ہن۔ اساں آپ دے کول ڄاݨدے ہیں کہ بطور صحافی تساں کیا سمجھدے وے کہ سرائیکی وسیب دے نال جیڑھا پچھلے 72 سالاں توں ظلم کیتا ویندا پئے، کہیں لے ساکوں اپݨے لوکاں دیاں لاشاں چاوݨیاں پوندیاں ہن، کہیں لے ساکوں سرائیکی گینگ دا نام ݙتا ویندا ہے، کہیں لے ساݙا پاݨی بند کر ݙتا ویندا ہے، کہیں لے ساݙے مزدوراں دے نال ظلم تھیندا ہے، تاں کیا آکھسو اڄ دے ایں حوالے نال؟ سر، سب توں پہلے تاں میں جھوک ٹی وی دا انتہائی مشکور ہاں کہ جیڑھی ہر وقت خواجہ فرید دی دھرتی، جھوک فرید دی، انہاں دی آواز بݨی ہے، انہاں وسیب واسیاں دی آواز بݨی ہے، ہر فورم دے اتے انہاں نے اپݨا کردار ادا کیتا ہے۔ سر، میرے کول او الفاظ ہی کوئی نہیں کہ جیڑھے میں بیان کراں، جیڑھے طریقے دا ساݙے نال سلوک کیتا ویندا پئے۔ ہر طریقے نال ساݙے نال امتیازی سلوک کیتا ڳئے۔ تمام زبانیں کوں انہاں دے صوبے ݙے ݙتے ڳئے، تمام انہاں کوں اختیارات ݙے ݙتے ڳئے۔ ساݙا صوبے محروم ہن۔ جنوبی پنجاب کوں بالخصوص جس طریقے نال سرائیکستان دے واسطے انہاں نے آواز اٹھائی ہے، دیگر تمام تنظیمیں نے، سرائیکیاں نے آواز اٹھائی ہے، لیکن انہاں دے ڳلے گھونٹے ویندے پن۔ انتہائی شرمناک ہے۔ اور جیڑھا اچھا، تساں کیا سمجھدے وے کہ جیڑھا چولستان دے وچ ظلم تھئے، ایندے وچ صحافی برادری دا وی میں سمجھداں کہ ہک اہم کردار ہووݨا چاہیدا ہے، جیڑھا کہ صحافی برادری نے نہیں ادا کیتا۔ وݙے چینلاں تے ٻیٹھے ہوئے جیڑھے وݙے وݙے مگرمچھ ہن، جیڑھے ٻہوں وݙے وݙے لفافے گھندے ہن، لیکن انہاں کوں، ظالم لوکاں کوں اے نہیں نظر آندا پیا کہ مخلوق مردی پئی ہے، جانور مردے پئن۔ اگر انہاں کوں لفافہ ݙتا ونڄے تے او آواز بلند کریندن۔ صحافی برادری کوں کیا آکھسو اڄ تساں کہ کم سے کم مرݨا وی ہے، کجھ غیرت کرو، کجھ کم سے کم شرم کرو کہ اساں اللہ کوں کیا جواب ݙیسوں کہ صحافت ہک بڑا معتبر شعبہ ہے، تاں کیا آکھسو ایز اے صحافی؟ جی، ݙیکھو، ایہی ڳالھ دے وچ کوئی شک کینی کہ تمام نیشنل چینل نے ہیں کوں اجاگر کیتے۔ تساں ݙٹھی ہوسے کہ سما دے اتے، روز دے اتے، دیگر نیشنل چینل دے اتے بار بار اے ہٹ کیتا ڳئے، چولستان دے مسائل کوں اجاگر کیتا ڳئے۔ اور تساں خود ڄاݨدے ہوسو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہیندے اتے نوٹس وی گھدا۔ نوٹس گھنݨ دے باوجود سختی نال احکامات جاری کیتے کہ کمشنر کوں وی اور اسسٹنٹ کمشنر کوں وی کہ چولستان دے ایریے وچ ونڄو اور پاݨی دی فراہمی کوں یقینی بݨاؤ۔ لیکن ݙکھ دی ڳالھ اے ہے، ساݙی انتظامیہ وی پڄی اتھاں جناب، انہاں نے بیس کیمپ وی بݨائے، لیکن انہاں بیس کیمپیں دے اتے انہاں نے ٹینکر تے ݙے ݙتے، لیکن نہراں دے وچ پاݨی نہ ݙتا۔ اے مثال ایویں ہے جیویں ہک تھل دا پیاسا ہووے، جیندے اندر سمندر دی پیاس ہووے اور اوکوں چھوٹے جیہے گلاس دے وچ پاݨی پا کے ݙے ݙتا ونڄے کہ توں ہیندے تے گزارا کر۔ ساݙا گزارا نہیں تھیندا۔ انتہائی ݙکھ دی ڳالھ ہے کہ ہیڈ فرید توں نہریں دے وچ پاݨی تاں چھوڑ ݙتا ڳئے، لیکن ول وی ست جھٹیاں دی نشاندہی اساں مقامی انتظامیہ کوں کیتی ہے۔ انہاں دیاں فوٹیجز ساݙے کولے موجود ہن۔ انتظامیہ نے انہاں دے خلاف تاحال کوئی کارروائی نہیں کیتی۔ اڄ وی ٹیل تے ٻیٹھا ہویا ترسدا پئے، تاں ہی تھل دا واسی ترسدا پئے، اتھوں دا چولستانی ترسدا پئے۔ اگر رڄیا پئے تاں اڄ وی اوہو زمیندار رڄیا پئے۔ اوہے بااثر لوگ جیڑھے کہ کافی عرصے توں ساݙے وسیب دے اتے قابض ہن، اوہے لوگ ہی ایندے توں فائدہ چیندے پن اور رلیے پن تاں صرف چولستانی رلیے پن۔ اساں اپیل کریندوں، اعلیٰ حکام کوں اپیل کریندوں کہ خدا دا واسطہ وے، چولستانیاں تے ترس کرو۔ اگر ترس نہیں وے کھا سڳدے تاں انہاں تے ایٹم بم مار ݙیو تاکہ ہکی موت مر ونڄن، بار بار نہ مرن۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی جی۔ جیویں کہ ناظرین، اڄ میں تہاکوں ݙسیا کہ سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے عہدیداران لیاقت پور دے وچ احتجاج کریندے پئن۔ او ظالم حکومت کوں اے ݙسݨا چاہندے پئن کہ اڄ توں 1400 سال پہلے کربلا لائی ڳئی، لیکن ایں سرائیکی وسیب دے وچ ہر دور دے وچ، ہر ٹائم دے وچ، ہر منٹ دے وچ، ہر سیکنڈ دے وچ کتھائیں نہ کتھائیں ساکوں کربلا دا نقشہ ضرور نظر آندا ہے کہ جیڑھا تساں خود ݙیکھ سڳدے وے کہ ایں ٹائم چولستان دے وچ، بھائی جان ہݨے ڳالھ کریندے پئن کہ ٹینکراں دے وچ پاݨی بھیڄیا ڳیا۔ میں سمجھداں کہ چولستان دے وچ تاں بندہ پیدل نہیں ونڄ سڳدا۔ اے سارے دا سارا ڈرامہ ہے۔ اے صرف اور صرف جتھاں تک ڳݙیاں ونڄ سڳدیاں ہن۔ چولستان جیڑھا جینوئن چولستان ہے، اوندے وچ پیدل بندہ نہیں ونڄ سڳدا، اوندے وچ ونڄݨ واسطے کوئی رستہ کائنی۔ میں ٹوٹل چولستان دا وزٹ کیتا ہے۔ چولستان دے وچ اساں ڳئے ہیں، لیکن اساں وی پیدل چل کے ڳئے ہیں۔ اتھاں نہ ڳݙی ونڄ سڳدی ہے، لیکن جنہاں لوکاں تک پاݨی پہنچاوݨا چاہیدا ہے، انہاں تک پاݨی پہنچاوݨا چاہیدا ہے۔ تاں خواتین و حضرات، ساݙا جھوک ٹی وی ہمیشہ حقیقت ݙکھیندا رہیے، حقائق تے مبنی تہاکوں پروگرام ݙکھیندا رہیے۔ جڑے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز دے نال۔ اپݨے میزبان رضوان حسین کوں ݙیسو اجازت۔ جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ ناظرین، جھوک ٹی وی دی طرفوں خوش آمدید۔ اگر تساں ساݙے چینل تے نویں ہیوے تاں ساݙے چینل کوں ضرور سبسکرائب کریسو تے گھنٹی دے نشان تے وی ضرور کلک کریسو تاکہ ساݙی ہر آوݨ والی ویڈیو